12 minutos ang nagligad sa takna nga alas 11 sa aga. Good morning sa aton nga mga pinalangga. Welcome sa aton nga programa, Radyo Opisina, upod sa akon, Ugyon Zoila Cordero, tubtob alas 12 subong nga udto. Unahon ta anay aton nga mga pinalangga sa pagpanamyaw, unahon aton nga pinalangga kag halangdon nga mayor, always busy nga mayor naton. Hands-on nga mayor sang banwa sang Santa Barbara, Honorable Mayor Doc Dennis Superficial. Good morning. Kag subong man ang aton nga pinalangga nga vice mayor, nga mahapos palapitan kag madali istoryahon. Ang aton nga pinalangga, Honorable Vice Mayor Isabelo J. Maquino. Good morning. Kag subong man sa mga katapo sang aton, ukon mga miyembro sang aton nga Sangguniang Bayan, good morning gid. Kag sa tanan-tanan nga mga staff, good morning gid sa inyo dira. Bal-an ta nga busy-busy gid kamo every day. So, maayong aga kag maayo nga pagpamati. Kag sa mga Santa Barbaranhons nga nagaupod gid sa aton subong, good morning. Especially dira sa may Marina's Pancit Molo, Gotohan and Eatery. Kag subong man Nicole's 888 Laundry Shop kag Retro Glam. Kay Janelle, sa pinalangga ko dira nga pakaisa, Rosa di kag Roma. Kag sa iban pa gid dira sa inyo, good morning gid. Kag sa akon mga pinalangga sa may Maravilla Street. Kag subong man Rizal Street, Barangay General Martin T. Delgado, good morning gid sa inyo. So, kabay pa nga maayo ang adlaw subong, maayo ang inyo adlaw subong. Ito nagapinitla na ba? Kabay pa nga okay inyo adlaw subong kay daw madugay na wala nagatupa ang ulan, na medyo magin-ot. Pero anyway, subong nga adlaw, kadasig sang aton nga mga inadlaw, subong nga adlaw, Agosto 14, 2024. So, DJ Jen, okay na kita? Okay, indi na naton mapadugayon pa kay ang aton nga regular nga bisita kada Miyerkules, ang ari na sa aton nga studio para man mapamangkot sa iya ang aton nga mga balita nga gikan sa iya nga opisina kag subong man sa iya nga departamento para man sa dugang impormasyon sang aton nga mga pumuluyo. So, aton pagaabi-abihon ang aton nga pinalangga nga officer in charge sa Municipal Agriculture's Office, Engineer Joven Sonico. Sir, good morning. Mayong aga, Ugyon Zoi, kag sa tanan nga tagpalamati sa sini nga programa. Okay, kumusta ikaw, sir? Ari, nagalibot-libot, no? Bag-o man ta kabalik, may gin-adtunan lang kita nga area. Kay nagtawag ko to kagina sa imo, hambal nila kuno may ginkadtuan ka, pero okay lang kay man ti nakahingabot man kita sa aton nga programa, kay hambal ko kay SK Chairman, President rather, Federation President, ni ka okay lang mag-extend sa ila nga mga programa. Kay kadamo kagina sang mga bisita sa programa ni Ugyon Bem, ang aton nga SK Connect, ang aton nga mga SK Chairman, nga kada Miyerkules man nagapalapnag ukon nagapahayag sang ila mga programa sa aton nga Sangguniang Kabataan. So, kabay pa nga padayon ang mga kawsa sang aton nga mga SK, kay bal-an naton nga busy-busy gid sila. Anyway, sir, diri sa aton nga sa may Santa Barbara, unahon ta anay tong aton bala nga fertilizer discount voucher. Ano natabo didto, sir? So, no, sa tulad, way gihapon kita go signal halin from the DA, ano, no, Regional Agricultural Office 6, pwede din. So, ang anda nga system gihapon is down, kag ginatestingan pa nanda kung mag-fully operational run gid bala. Kay asta tulad, daw indi pa nanda ma-perfect gihapon, no. So, dako na gid ni nga, ano, nga huol sa aton mangunguma, pero wa kita mahimo, no, hulat-hulatan gid naton dya kung kay ti, may ano abi nga involved, no, may ba amount. So, basi may gina-concerns bala sa anda nga system. So, di naton dya mapunggan gid. Kasan-o ni kay nag-untat, sir, nga wala kita nakagamit na? Actually, nag-start kita kang distribution kadya, ano pa, no, almost 1 month ago na, kang July 19. So, subong man, August ano na kita, 14. Isa na ka bulan? So, isara ka bulan, dugay-dugay. So, wa gid natun ginapangayo nga amo dya nga mga sitwasyon, no? So, ginapangayo gid namun ang pasensya kang atun mga mangunguma nga mga recipient kadya, no? So, hulat-hulatan ta lang gid. Ano to, sir, pag-umpisa gid, that day gid ukon na nag-next day pa? Pagkahapon daw may na-trace nanda nga daw may naga, ano, sa system nanda kang July 19. Ang iba natun nga mga farmers kato nga inisyal nga gintaw-an, nakabuul pa, no? So, daw may activities nga daw indi bala dyan sa system. So, gin-stop nanda dayon kag ginproteksyonan, no? So, asta tulad daw ginaitso naman nanda, pero hopefully nga maano natun dya, ayo lagi natun sanda nga dapat fully operational within this week, no, kay dako na gid huol sa atun mga. So, kabay pa, sir, nga mabalik na ang aton nga pagpanagtag sang discount voucher naton para ang aton nga mga pinalangga nga mga mangunguma, syempre makapahagan-hagan man sa ila mga galastuhon, di ba? Oo, no? Kag isa pa, timely gid to daad kang last month nga to kay nagauran-uran pa, no? Ti paano ka ni karon kapangabuno kung wala tubig ulan? Kag way kat irigasyon, so kinahanglan partner gid sanda dapat. So, amo ra nga daw medyo na-delay gid, ma-delay gid atun mga farmer in kaso. Tapos ang aton, sir, nga ano gani na, ang aton nga pagpanagtag sa aton nga mga binhi for the second cropping, san-o naka-schedule, sir? Oo, no, amo ra gani, no, na-delay atun fertilizer discount voucher, pero ang atun naman nga rice seeds sang RCEF, schedule for, ano na, September na ngani. So, 2 na lang ka semana, second cropping naman nga distribution. So, ano ra man, nagtabo run ang mga inputs kang first crop kag ang maabot naman ang second crop natun. So, lat-lat lang natun sa mga mangunguma natun, no? I-ready lang natun, i-ready man namun dya ang andang master list para ma-inform namun kung sin-o dya ang mga tawo. Kumusta ang mga kaumahan natun, sir? Kay bal-an natun nga, syempre, naglibot ka man, di ba? Oo. Kumusta ang atun mga kaumahan? Kay pira ka adlaw daw way gid nagtupa ang uran? Oo, no, ang iba gabangag. Ay. Kay pira ka days nga uran, tapos gulpi kita bawian man kang pila ka semana man nga init, no? So, ang mga nauna-una, sa ripening stage run, no? Especially sa atun to nga mga naka-dry seed, April, May. Sa tulad, mga siguro last week kang August kadya may harvesting na kita. O kon third week kang August kadya may dyan na kita mag-umpisa. So, ang nabilin, ang kaluluoy duman kadya ang naurihi. Amo ra tulad kay iba nagabangag, ano, ang water holding capacity kang atun nga kaumahan, nubo ra gid, no, kay ang organic matter, taman ra gid ka depleted. So, amo ra na-experience natun tulad, gamay lang nga inadlaw nga way uran, no, bangag gid dayon atun kaumahan. Indi man ako mangunguma, sir, pero gusto ko lang mamangkot bala kanimo, sir. Kon mag-amo ni siya ang sitwasyon, ti syempre, hambal mo, maano na kita, daw mang-ani na kita, di ba? Mag-amo ni ang sitwasyon nga manug-ani na kita, pero wala lang sa gihapon sang ulan, maapektado bala ang produksyon sang aton nga mga mangunguma? Apektado gid, no, kay especially kung sa ana nga flowering kag, ano, no, ripening stage, kinahanglan na gid, amo dyang dako consumption sa tubig, no. Maluwas lang kung naka-ano na siya, nakabusog-busog na gid sa bala kag manug-ripe na gid siya, okay lang. Kay ti, once nga mag-harvest kita, gina-drain man natun atun mga rice field in preparation para sa harvesting. Pero kung dyan sa gapamuno pa lang, sa pagbusog-busog, kinahanglan na gid kadyang tubig. So, amo dyang hanggud na consumption ka tubig kang atun nga mga, ano, no, tanom. So, sa tulad kay ti na-deplete, may epekto gid kay kulang tubig, no? Ang yield na kadya, maapektuhan, maganubo gid. Sa aton nga mga kabaranggayan, no, mga kaumahan naton, sir, ano ang ila nga mga ginahimo para nga mapunggan ini sa kay bal-an naton, indi man tanan-tanan may yara sang tubig, ano nga ina, daw to irrigation, tubig poso, di ba? Oo. Daw way man. Amo dya ang ginatawag nanda bala nga iba tana ti may tasok. Okay lang, makapatubig sanda, ano, sustainer. Ang sa rainfed natun, ti amo gid, sa tanga lang gid sa babaw kag mangamuyo. Amo ra gid ang tsansa nanda. Pero kung amo ra in preparasyon man daan, no, kung may mga gamay sanda nga small farm reservoir, makabulig-bulig gid daan kag ma-pump nanda, no. Maski 10 by 25 ra, no, hanggud run nga area na, no, nga ma-stockan ka tubig kung kaso nga magduro gid ang uran, pwede nanda maobra din sa anda mga kaumahan in kaso. May, siyempre, akun nga pakaisa sa may Dureme, may dyan tana karan, sir, nga ang hambal mo gani nga small farm reservoir. Oo, kita ko na. Oo, may dyan tana, kay pag-agto ko to may tuya tana. Ang atun nga ginaano ko dya, ang atun bala nga mga pila naton bala ka mga mangunguma nga waay gid sanda. Oo, no. Tapos, anda nga area daw indi man gid tam-an bala kahanggud. Kung imo nga area nga imo nga ginatamnan, indi man gid tam-an kahanggud. Tapos, waay pa natubigan. Paano dala? Mara gid. Nan. Amo ra gani ang isa gina-promote gid natun nga dapat ang crop diversification, no. Di natun pagpabay-an atun uma. Dapat i-improve man natun ang atun nga lupa. Ang tawag natun bala mga organic matter, dapat hindi kita manutod kang atun nga mga uhot in kaso nga mag-harvest kita. Iaraduhon lang naton, no, para ma-improve ang organic matter. Kag amo ra ang natawag naton nga water holding capacity kang atun nga lupa. Taman ra gid ka, ano, no, mahina, no, kay gamay ang organic matter. So, kung ang uhot indi nanda pagsunugon, kag i-incorporate during pag-arado, makabulig gid dya kay amo dyang ma-absorb kang tubig kag magpatiner ka tubig sa anda kalupaan, sa uma da. Okay. So, ang uhot nga dya, sir, nagaserbi man as fertilizer? Yes, no, kay ti may, ano siya, no, may organic matter siya. Although nga maski gamay lang ana nga mga nutrients, at least may maga-hold lang ka tubig. Kag kung madunot siya, may mga gamay pa nga mga nutrients mabuul, kag gamay da lang ang durugangan mo sa, ano, sa pagpangabono in kaso. Di kita pagusto lang bala pangabono, amo ra nga nakaguba man natun ng ano, magagamit ka abono, bala kaguba atun lupa. Kon masobra sa kinahanglan sang lupa ang abono, sir, ano matabo sa mga tanom? Amo ra ang isa, no, amo ra naga-acidic atun lupa, kung mag-uran bala, may hard pan sa, hindi dayon maka-ano, no, hindi makasalupsop ang tubig. Amo ra nga makita mo gabangag sa dayon kung matam-an ang kainit. So, may epekto gid sa lupa. So, dapat i-alagaan man natun atun kalupaan, butangan natun ti mga organic matter. Dumduman ko ra man ang mga munggo nga waay napanghugot. Oo, no? Makabulig gid na, no? Kay kung araduhon mo siya, amo ra ang tawag natun nga green manuring man lang. So, may mga nitrogen fixing bacteria ra atun munggo nga makabulig sa lupa natun. Ang munggo tulad, sir, amo dya nga mauranon ang panahon. Nami tubo na, kon indi? Usually ang atun munggo sa, ano gid, no, sa dry season natun. Okay. So, amo ra nang ginahimo natun cover crops kay ti, makaano gid siya sa gamay nga tubig tana. So, amo ra nga second cropping gid siya dapat ginatanom. So, total, ginaistoryahan du man lang natun ang atun nga mga crops kag atun nga mga ani, kumusta ang atun nga farmers market nga ginapatigayon natun every Sunday, sir? Ano, antes ko gani magsaka, ano, namangkot ko to kay Sir Nonoy, no, Delphin, kung kumusta atun, ano, ang baligya. Kuno daw okay man, kag naga-enjoy atun mga mangunguma, no, kay ubos pirmi ila baligya. Kag, ano, no, at least, cash man lang bakal kananda, indi utang. So, amo ra gina-promote gid natun nga sige-sigehon nanda. Kag sa atun mga pumuluyo man, no, buligan natun atun mangunguma, let us, ano, patronize their products kag para mabuligan sanda. Nami gid kang turnout pirmi. Ang bagay ni Mayor kang Domingo kuno nag-agto tana tuya mga alas 10 ba? Wara run. Wara run, wara run. Ubos run kay ti ang ano, gid natun, ang anda lang gid bala produkto. Kag indi nanda pagpasudlan kang sa iban pa halin bala, no. Kay at least makita natun nga sa anda tanom kag sigurado natun nga ang ginagamit nanda mga, ano dyan, personal nanda nga pangabudlayan bala. Na, amo ra ang ginagusto natun i-promote. Mga idle lands nanda. Kag, ano natun, indi kita magpahambal nga kay kulang kita sa stock, baklon ta sa gwa. No, so, amo ra dapat, no. Ginaano natun, encourage natun sanda nga magtanom para ibaligya nanda gid kanatun, kag sanda mismo nga naga-income gid directly. Tapos, kumusta ang anda ka mga farmers natun? Ang kita nanda, sir, hanggud ginansya nanda kadya or ano? Hanggud ginansya nanda, no, kay direct. Tapos, ano, no, ang wara bala ti pa, ano, naga-middle kananda. So, halos, although nga barato siya, pero indi siya tawag nga nagaagi pa sa iban para patungan pa gid, no. So, direct kananda tana, income na gid tana. May income gid sanda. So, amo ra man nami kay kon ikaw mangunguma, ipabaligya mo pa sa iban, ang nagbaligya mapatong pa gid ti mga pira ka pesos, ti daw mahal run para sa mga nagabakal. Pero kon direkta kamo magbakal halin sa mga mangunguma natun, mas barato ang presyo na. Oo, ano ka na, nakabulig ka pa sa kananda, no, para ma-encourage pa gid sanda nga magtanom. So, kumusta ang atun nga programa with regards sa HAPAG, sir? Amo dya gina-encourage natun gid, no, ang sa kada kabarangayan, nga magpananom man sanda ka mga kararuton nga dya, ginaano natun nga sa SK, no, kung pwede sanda maka-spearhead kadya, no, para ma-encourage ang barangay nga may pananom-tanom sanda sa anda nga komunidad, ano. Kag makabulig gid sa nutrisyon sa atun nga isa ka barangay, no? Especially kung may mga sa daycare bala sanda, pwede natun dya mga, ano, sa anda nga program, sa feeding program nanda, in kaso, mga produce nanda nga dya. So, ano ang aton nga mga ano, sini, sir, ano ang programa naton with regards diri sa aton sa lokal, anong programa naton with regards sa HAPAG? Ano, may dyan kita nga, ano, ang distribution natun kang vegetable seeds kung kinahanglan nanda, ang gina-require natun ang anda area nga tamnan, no, palantawon natun kag i-improve natun, para ma-maximize natun ang production kang mga vegetables sa anda area. Makita lang sanda sa anda lugar. So, actually, nakaistoryahanay ra man kami kadya ni Manang SK, no? Nga kung pwede maka, ano kita, tie up kita kananda. Ma-encourage natun ang barangay sa amo dya nga programa, nga HAPAG program nga dya ka DILG. Kay kon tanan-tanan kita sa mga kabarangayan naton, ang aton nga mga pananom, puro bugana, sir, ang presyo sini maganubo, ano, kag makabulig man tanan-tanan sa aton? Oo, no, luwas nga maganubo ang presyo, makahatag man savings sa atun nga mga panimalay, no? Kay adi pa dya kung isa mga baklon nga tag-10, 20 nga dya kung adlaw-adlaw ginagasto mo dya, kung nagtanom ka kag magpamuksi du lang, no? Waay ka run ti, ano, ang gingastuhan mo lang ang inisyal mo nga pagtanom, no? So, ano, makabulig gid sa anda nga adlaw-adlaw nga garastuhon, indi na nila baklon pa bala. So, gina-encourage gid natun dya nga magpananom. Kay isa man dya ka paagi nga, ano natun, ma-address natun ang malnutrition sa atun nga, ano, kag food security sa atun nga barangay kag banwa. At least indi run kita magbakal pa. May dyan run kita nga atun kaugalingon nga produkto, maka-less pa ang atun nga mga ginikanan, di ba? Oo, kag ma-assure pa natun nga ang atun ginakaun, safe, no? Kag healthy gid in kaso. Kay ti maman-an natun kung ano ang mga ginagamit din natun, just like pesticides, no? So, ma-minimize natun dya kung sanda mismo nagatanom. Okay. Thank you very much, Engineer Joven Sonic. Ang aton nga oras subong alas 11:29 na. Kamo sa gihapon nagapamati sa Radyo Opisina, upod sa akon, Zoila Cordero. Sir, update lang sa aton nga World Rabies Day. Sir, san-o na sa? Aton World Rabies Day, actually, ano na sa, no, daw third week kang September. So, mag-um lang kita tapos validation kang sa aton nga top performing rabies, ano bala, program, activities. I don't know kung pira na ka banwa tulad ang natapos na, no, pero kita ang ikaduwa nga gin-validate nanda. 15 ka municipalities ato, kag may mga ano kato, no, may mga ginapangita sila nga mga programs nga ginaobra natun. So, napakita man natun iban to. Although nga may mga kulang-kulang man kita, pero at least, na-provide natun ang pinakaimportante, no? So, hopefully nga maging top performer naman kita gihapon for the third straight year. Anong kulang natun, sir? Ang atun MRCC, no? Daw wala lang kita ga-meeting. Ano siya, MRCC? Municipal Rabies Council, ano. Okay. Coordinating Council kang atun nga munisipyo. May dyan man kita sa lokal natun. May dyan man kita, no? Now, medyo naano lang guro, kay gusto gid nanda nga dapat ang MRCC gid ang naga-meet every once quarterly. So, atun kay ti sa kita nanda to sa department heads natun gina-discuss. So, gusto gid nanda nga, ano, so, sige lang, ano lang natun. Obrahan gid natun for the next year duman, iano lang natun. Kay-adan natun. Actually, na-post run man, sir, ang atun bala nga mga ayam nga nagbuhay run gid to sa atun nga dog pound. Oo, no? Oo, ano man ba natun kadya, sir? Sa atun nga mga pinalangga. Buta run sanda to, isip ko to, 15 ang may sulud. Tapos may tutoy nga apat. Baw. So, ano dun, 19 plus may duwa sa sagwa da lang kay magutuk gid sanda kung pasudlon mo pa, no, kay may bata. So, sobra run to 20 ang sulod na. So, hopefully nga may willing gid nga mag-adopt, no, kay sa gin-adoptar man natun nga provincial ordinance, pwede gid natun dya sanda mapa-adopt sa mga willing nga mga individuals. Kay kinahanglan gid nanda kadya nga pag-atipan man, no, kay kung kita lang, mabuta to atun nga mga ano, no, kay duro pa kita gid ti mga pet owners, especially ang ayam, nga ginapabay-an lang gihapon ang anda nga mga ayam dyan nga magliho-liho gid sa palibot natun. So, daw indi gid manami lantawon. So, amo ra ginadakop natun kag ibutang tuya sa shelter natun para matatap sanda ti mayad. So, kung ang atun lang daad nga mga pet owners dyan responsable, no? So, waay gid daad ti sulud atun to nga shelter in kaso. Mga ano lang ta daad, mga ire-rescuehon lang daad bala. So, gani kay ti may mga, man-an natun may mga tag-iya dya kay iban may ano, no, may collar. Ay, may May collar ra siya, man-an natun nga may higot ni siya, nakabuhi lang guro. So, sa mga iban dyan, ilantawan nyo lang atun nga FB page. Kay basi kilala nyo ra mga ayam nga ran, bul-an nyo lang sanda tuya. Kaso may 20 pesos kung ano, pwede pa man ra maistoryahan. Taga-Santa Barbara man tanan nga mga tag-iya, sir, di ba? Kay ti, indi man ta pwede nga ibilin kita nga iba nga banwa. Ti makit-an man run dara sa atun nga Santa Barbara Facebook account, kag sa Facebook page naton, ang aton nga mga post, nga mga ayam man dara dyan. Daad maluoy man sanda. Kalabanan kato giya sa may poblasyon, sa may public plaza naton gid bala. Kag sa tinda nadakup. So, man-an man guro dya kang andang mga tag-iya, gari kay ti nakita na na guro to, daw, no, ayad man to sitwasyon ka ayam da. Ginapakaun man, daw sitting pretty man to, no? Kag ginaparigusan man sanda to ni kang atun man, sagot ni JR. Ang ginaano naman gani, ipurgahan naman to. Nabakunahan naman tong mga ano, mga iban to. Ang tutoy lang waay kay daw alang-alang pa. So, palihog lang, no? Ask ko lang, sir, base sa aton nga provincial ordinance, mga pira ka adlaw pagkatapos naton gindakop ang ayam, kag pwede naton ipaadoptar? Ang kita ko to, three days lang gani, no? Pwede ra naton, kung waay gid ti magawad, ipa-adopt naton. Kay kung palawigan ta gid man, siyempre, kung baydan mo siya, no, magsambulan daw to hanggad ba. Ang iban, di na magawad. May tuya nga amo to bala ang isa ka case nga gawadan na run daad, gani kay nahanggad baydan na, daw rapit run sambulan to ang ayam. So, three days lang gid dapat kung madakop kag tuya makita na, gina-update man naton FB page, no? Para makalab-ot sa iban. Para mabuul dayon. Three days lang gid. Pero ang aton to nga ayam to sa may dog pound naton to, binulan ra. Umpisa gid may tuya nga halin pag-umpisa, ano gid, no? Tuya gyapon. Kay daw way gid man kung interesado pa kato mga tag-iya na kato. Gani man. Ask ko lang, sir, kung for example, way gid ti mag-adopt, tapos ang aton, syempre, ang aton nga capacity kang aton nga mga ayam dyan nga nadakpan naton, ibutang naton sa dog pound. Indi gid man amo run ka duro, di ba? Indi man gid amo run ka duro. Ano himuon naton sa mga ayam nga indi ma-adopt, sir? For example, tulad, hambal mo gani, sobra run 20, di ba? Pati ka mga tutoy. Oo. Ti, ano himuon naton kadya kananda kay ti indi man naton sanda nga pwede nga mapatiner buhay kay aton syempre nga area. Indi man amo run kahanggud kag may ano lang kita, daw may regulasyon lang bala kita kung pira lang makasulod dyan. Oo. Ano himuon naton? Ara man ra gani sa aton nga ordinance, no, nga pwede gid kita ka-eliminate. So, as much as possible daw ginalikawan ta gid ra, no, kay maluoy man kita sa ayam. Pero kung daw kapin pa kung daw masakitun na gid kag, ano pa, no, kag daw indi ra gid mairo, maski ano naton ka obra nga i-recover pa ang lawas na karan nga magnami o kon maka, ano, sa sakit. So, we have to eliminate. So, kag ti mandated man kita karan. So, amo ra ginalikawan naton, so far, way ta pa man ra ginaobra, indi, way, daw amo ra ginapangamuyo naton nga indi pa maobra naton, no? Kung mahimo pa lang ipa-adopt ta gid. Maluoy man kita sa ayam. Nakalantaw ko ti balita, sir, nga sa ito man Rizal to mo, pero hindi diri sa aton to, northern part kang Pilipinas. So, ang ayam ginabaligya nanda, pero ginapagwa nanda nga kanding. Oo, no? Kay ginautod nanda ang nguso, kag antes ibaligya. Wow. Uso pa dya sa mga mountainous part kang Luzon, no? May dyan pa kadya. Maski dya gani siguro kanaton sa mountainous part naton, may dyan man dya gyapon. So, hindi gid na maano, no, kay daw ginhimo ra nanda tana nga delicacy. O gani nga, gas na nagapanakop sa National Capital Region, Southern Luzon, kag dar-un pa norte, no? So, kay ti delicacy nanda tana to ayam. So, kanaton bawal gid, hindi gid pwede kay ti ang risk ka rabies tama ka sa taas gid. Akun lang ginapamangkot, maman-an bala natun kon ano ang karne kang kanding kag karne kang ayam? Kung for example, ikaw mabakal, no? Ikaw mabakal. Tapos, ang ulo kang, pasensya sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati, kay ginaano ko lang bala, kung ikaw man nagbakal, maman-an mo ayhan kung ano ang kinalain kang karne kang kanding kag karne ka ayam? Daw indi gid, no, kay halos pareho lang sa nakahanggad. Kag, ang kung madaha mo run, hindi mo run abi ra maano, no, ang ana bala nga aroma. Hindi mo man ma-distinguish kung ana gid ra ka ano, no, ana gid ra ka kanding, ana ka ayam. So, amo ra gani nga ang atun nga mga ano nga dya, mga gabaligya kanding nga dya. Gina-ano, gina-assure naman guro na, no, nga kanding ang gina-reserve, no? Pero sa kanaton, amo ra nga, ano man natun, nga bawal kita na mag-ihaw kang, ano, ayam. Amo ra nga sa kanaton gid daw way gid kita kita nga daw gina-ano nanda ra, no, ginabaligya pa or ginadaha kag ibaligya, no. Kag ihaw lang, no, ukon ihaw man, pero pahiman-an natun nga bawal gid ra. Kag indi gid ra safe, no? Budlay run. Ang rabies tana transmitted tana maski diin lang mo, no? Either madilapan ka lang nga may pilas ka kung rabid ang ayam, makaun mo ang karne na, makaun mo ang, especially ang mga sinabawan na to nga ulo, no? Kita mo man sa Luzon to, may sinabawan tanda nga, ano, nilaga tanda nga ulo ka ayam. So, ba, ang case kang, ano, kay ka rabies, indi ta gid mapunggan in kaso nga ma-ingest natun ang mga infected, rabid dog nga dya, no. Amo ra ini. Pero ang ano ko lang, sir, ti, syempre, sanda, nagakaun sanda ti ayam, di ba? Ano man ang anda nga lawas, na-immune run, or ano man? Ano lang guro, natabuan lang man guro, way pa ti rabies ang nakaun da, no? Kag siguro kay ti sa dili, mountainous parts nanda, kay way man ta kakaun ayam, pero ang feeling nanda kuno kung makakaun sanda, gainit lawas na, kay ti maramig tana nga mga klima nanda to. So, amo ra guro nga daw naging delicacy nanda tanda. Although, maski bawal kananda, ginatago nanda, pero makita mo sa karinderya nanda tanda. May dyan tanda nga ginabaligya. Actually, nabasa ko man ra, nalantaw ko man ang anda nga mga, ano nanda, ang mga menu nanda ti ayam. Indi man lang dya kanatun sa Pilipinas. Actually, delicacy. May dyan na, mga Asian countries, may dyan gyapon. Kon ang dya kanatun di pwede, sa iban nga mga pungsod, pwedeng-pwede gid siya kananda. Oo, no. Ginaano nanda gani, may market gid tanda sa ka dog meat gid. So, ang kanatun daw indi gid natun nga guro maano, no, ubra kay daw ang case kanatun gataas kita na rabies. Tapos may nalantaw man ako, sir, nga video. Actually, gin-video to para lang bala ipakita kon ano ang epekto kang, ano bala ang matabo sa isa ka tawo kon may rabies tana bala. May rabies. Actually, ang tawo nga to nga nalantaw ko na YouTube, naglantaw ko to sa may YouTube. Actually, daw ano bala, sir, daw pagsik pa, physically fit. Oo, pagsik pa tana. Ano sa no, ga-hyper sa no. Tapos amo ra, may phobia sa hangin, tubig, kag kung parapit, ano mo siya, gulpi lang daw gangurub man, no? Aggressive siya. So, amo ra nga ginabangat natun kag ano, kay mabudlay. Pati ang mga naga-handle kana karan dapat naka-PPE gid, no? Anong PPE, Sir? Ang personal protective equipment na bala, para ra kang ginagamit man natun pag COVID bala. Kay ti, maski ang laway na lang karan kung matalsikan ka kang rabid nga tawo, basi ma-infect ka man mo. Kay ti rabid na siya. So, dapat amo ra nga kung may mga dog bites, report gid dayon kag hindi gid pag, ano, no, hindi gid paglango-langohon ang rabies nga virus. Ang nalantaw ko to, sir, kay paimnan bala tubig. Pero ang ana nga, ano, reaksyon, indi gid pwede, indi gid makasulod ang tubig sa lawas na kay kuno magduot lang kuno kana ang tubig, ara balang may ano tana bala, sir, Hydrophobia siya. Daw nagakudug-kudug. Oo. Amo ra bala? Amo ra tawag na nga may phobia sa hangin, tubig. No, so, may ano na guro, basi daw malumos siguro matyag na kato, no? So, amo ra nga mga tamang ka delikado ka rabies. Actually, sa wisyo pa tana, sir, mangkot tana insa indi ka mag-inom kay indi gid kuno magsulod sa ana kuno, ano na man ako daw, indi na ma-explain, pero magduot lang kuno tubig, daw gakudug tana. Lain gid pamatyagan, ano. So, amo ra mga phobia nga mga madulot ka rabies, no? Mao, kaluoy lang. Di ba? So, aton man panugyan sa aton nga mga pinalangga, sir? Oo, no, sa aton nga mga pet owners, no, di lang man ayam, pati kuti, no, kag iban pa nga mga domesticated animals nga pwede maraanhan ka rabies, no? Pero ang ginaano gid natun ang carrier na kadya is ang canine, ang amo ra nga ayam. So, dapat magpabakuna gid sanda, no, kag siguraduhon nanda nga alagaan gid nanda ang anda nga mga ayam nga dya kag tatapon tig mayad para malikawan ang case ka rabies sa anda nga ayam, no. Kay kung may rabid ang anda ayam, pwede ma-transmit dya through laway, kagat, no. Kagat kag laway sa mga malawayan ang pilas kang isa ka tawo bala. Kag ang na-notice natun gali, Ugyon Zoy, sa atun nga animal bite treatment center, no, ang mga case bala ka dog bite, ang mga owners man mismo, no, kang mga ano nga ran, kang mga ayam nga ran. Tapos kapira pa ra sanda makagat ka ayam da run. So, may damo kita repeat, ano, no, repeat vaccination, kada kahanggud kang atun nga ginagasto nga sa canine rabies vaccination, especially sa human. Kay ti, ang isa bala, nami pa ang tutoy, gamay pa mo nga cute. Pero kung makakagat run ti, garastuhan run. So, ang banwa ra kadya naga-shoulder. Ti kung wara kita tig available human rabies vaccine sa atun nga LGU, kag waay man tig available sa DOH natun sa province, mabakal gid sanda. So, ang ginagasto nanda nga dya, indi gali libre dya ran ang atun nga bakuna, no, kay wara kita tig amo ra, gamay lang gid atun ma-vaccine dyan. So, amo ra nga gabayad gid sanda. So, amo ra nang cost kang anda nga, ano, kang vaccine ang ginabayad nanda. O kung di gani, pwede man sanda kabakal, kag turungaun nanda, no. So, amo ra nga gina-promote gid natun nga magpabakuna ayam nanda. Kag ang mga owners dapat mangin responsable man, no? Makagat sanda, mabakuna dayon, pero amo ra na-notice natun nga ang mga dog owners man gali mismo ang nakagat. Tapos kapira ra man sanda makagat kang anda ayam, no? I don't know kung vaccinated man ra anda ayam, or indi. Pero amo ra na-notice natun nga may mga repeat vaccination kita sa same man gihapon nga mga, ano, pamilya, no? So, indi natun na, ano, isara kami. Isara kami kadira kay akun mga, amon to mga alaga, ang ginpang-adoptar, ang isa, indi namun ano man, no. Pero, ti, amo ra nga pabakunahan gid natun. So, para kung bakunado atun nga mga ginasagod nga dyan nga pets, no, ayam kag kuti, at least, may assurance kita nga indi sanda maigo ka rabies. Ang mga tutoy, sir, amo dya may mga rabies gid? Indi man na siya hambal nga may rabies dayon pag tutoy, no? Ma-infect lang na siya kung may rabid man nga naka-infect kana. No? So, maman-an mo dya kung ang rabid nga tutoy makakagat kag mapatay siya. No? Usually mapatay gid na sa basta rabid. Kag ipa-analyze gid, no, kung may ano gid man, kung mapatay gid man ang ayam nga nakakagat, dapat ipa-analyze gid para ma-determine kung rabid siya kung indi. Okay. So, kun ang ayam nga may rabies ang magkagat sa ayam, kun mapatay ang ayam nga nagkagat, buot hambalon may rabies? Posibilidad may rabies gid siya. Kay once nga, ano siya, mapatay gid na sa, amo rang number one nga gina-exhibit gid pirmi. Kag na-notice natun during sa mga samples bala nga ginapadara natun, once nga mapatay ka nakakagat, posibilidad may rabies gid, hanggud ang porsyento nga may rabies siya. So, dapat amo ra ni ginautod natun ang ulo kag ipa-analyze. Natingala ko nga bala insa kaduro run gid ka mga rabies cases natun kang una ka mga bata, tapos sir daw, di ba? Daw ay matikman ko dyan. Kay ang atun nga panahon, lain-lain run, no, ang mga viral diseases, nga dyang transmitted diseases, nagaguruwa kag naga-develop, no? Indi lang man sa tawo, pati sa mga animals may dyang gaguruwa. Amo ra, mga kaano natun nga ga-change na gid man ang climate change, grabe ang epekto kanatun. Okay. So, oras naton, 45 minutos nagligad sa takna nga alas 11 sa aga. Sir, mangkot lang ko with regards sa updates sang aton nga African swine fever nga ni. Di bala nahatagan na naton sang cash, nahatag na bala sa ila ang cash assistance? Actually, hindi to siya cash assistance, No? Ano to sa? Piglets to ang itao natun. Piglets gid ya. Piglets gid to. Okay, pero, okay. To na, gin-PR na natun to. Kag kung may ipa-bid natun to, no? Ti kay ang amount amo ra kahanggud, obligado kita i-bid kag i-purchase ka piglets nanda. Tapos ang sa ASF natun, hasta sa tulad, pink zone pa kita, no? Hindi pa kita free sa ASF, no? Amo ra gani nga gina-promote gid natun ang biosecurity. Kay samtang pink kita, may, ano, may threat man gyapon kita sa ASF. So, hindi kita mag-lapse gid sa atun nga biosecurity, no? Kay amo lang gid ra panaming natun. Way kita tig bakuna, kag dapat ang atun manugsagod gid lang ang makabato kadya through biosecurity gid. So, kung gasagod ikaw, follow lang kang biosecurity protocol. Kay kung maglisa ka dyan, ti, way gid ta tig mahimo kadya kay ti hindi natun gid mapunggan kung ano anda obrahon mo, no? Kay ti ang atun lang is to promote kang biosecurity. So, kung gasagod kamo, follow lang strict biosecurity protocol para maghilway kamo sa ASF, no? Kay may mga ano man kita nga hindi gid, nanabudlayan sa mag-ano kang, ano, no, kang ASF protocol nga dya. Pero ti, ano ang maibulig namun kung di niya pag-ano, hindi niya pagsundon kay way kita tig bakuna. So, kung magsagod kita, dapat follow lang natun ang biosecurity protocol para sa kananda man nga protection, kananda mga gin-invest, no? So, garing kay ti iban di gid mamati. So, at their own risk ra sanda eh. Hanggud risk gid kung way ka, ano mo, way ka tig biosecurity measures nga ginasunod. Kay ti, man-an man natun, pink pa lang kita, hindi pa kita yellow or green. Kung green, amo ra matawag natun nga way gid kita ASF. So, samtang pink pa kita, mag-along gid gihapon. So, may ara bala, sir, nga mga, sa nabal-an mo, sir, may ara bala ang iban nga mga probinsya nga ara na sila sa pink pero nagbalik sila sa red? Oo, no, damo, no, ang, ano pa, ang Batangas gani kapira run mag-green, no. Kay ti nakaagi run gani sanda liwat supply gani kanatun. Pero may mga areas man gihapon nga naigo sanda. Pero ang protocol tulad, kung diin ang area nga to nga, ano, tuya lang i-contain, no, para hindi run mag-spread. Kag, ano lang, location specific ra tulad ang atun, ang, ano, no, ang actions para makontrol, no. Kay ti dapat, ga-adhere gid sanda sa biosecurity, no. Kay kung hindi ka magsunod sa biosecurity protocol, how about ang iban nga nagasagod? I-risk mo bala ang iban nga nagasagod sa imo nga palibot kung pareho kamo, ano, no, ga-invest kamo tig kwarta mo kag tiyempo kara dyan. So amo lang ra atun nga ginapanugyan gid, biosecurity measures. Kay aton nga sa may suporta halin sa aton nga provincial government, LGU naton is ang idik, duha ka idik man lang. Oo, no. So, taman da kagamay, no, kung aton isipon ta gid. Pero ti kung magrisgo sanda, magsagod sanda, follow strict biosecurity measures and protocols. Nakit-an ko, sir, sa imo nga Facebook account to, may nagapang-imbitar ikaw to sa ano to, sir? No, ang ano natun to, gin-organize natun to before nga, ano, nga Santa Barbara Iloilo Agri Co-op. So, ara, rehistrado ra gid sila, no? Kag ma-start sanda operasyon. So, gina-ano natun nga kung sin-o pa gid ang willing mangin membro nanda. Ano, ang sa tulad, umpisa lang kita, maumpisa kita anay sa pagsagod ka baboy lang man. Amat-amat lang. So, may isa sanda to ka area nga gusto nanda sagudan, dyan kita ma-start. Ano dyan, sir, ang agri-co-op natun nga dya? Naglain-lain man nga mga livestock, ang mga ano, ang butang Actually, ano, gin-ano natun para sa atun nga mga swine raisers, no? Pero eventually, ma-develop dya, hindi lang baboy, pati iban nga livestock kag iban nga crops, kung kaso gid man. Buligan natun nga mag-umwad di sila para mapalapad pa gid natun ang atun coverage giya sa banwa kang Santa Barbara. Ti sa tulad, sir, pira ang nagpa-register kanimo? Nasobra to sanda 20, no? Ang inisyal nanda to, pira, 15. So, may last Friday nag-meeting kita to, may ano pa gid nagdugang membro. So, tulad siguro mga 20 plus sanda. So, may mga, garing kay ti co-op dyan, no, may capital build up. Dapat ma-ano ka gid ka imo nga share. Okay. So, ang atun nga registration, tubtob san-o? Ang registration na kadya, way ano, no, way tig deadline, no. Pero kung gusto mo pamembro, daw pareho man ka co-op nga iban bala. May PMES man, kag orientation, kag amo pa lang ra kung willing ka run magtao ka imo nga share, kag gusto mo pamembro. Ano, may mga programs nanda, so ang atun nga gina-encourage, amo run ang swine raising. So amat-amatun natun kada membro may pasagudon. Kag sanda man mismo mabakal kag mabaligya kang anda nga ginsagod. Ang share nanda nga itao, sir, parareho? What share? Monetary ang share o ano ang share? Monetary ang share, no? Daw depende kay pareho man bala sa co-op, daw may initial capital build-up ka nga 1,000. Tapos, sorry, kung ang kay i-invest natun sa swine raising, so amo ran nga i-rolling nanda ran kag ang anda ma-produce, sanda mabaligya, kag sanda ang ginansya kananda gid, no? So, amo ran ang pinaka-ideya na karan dyan. Ang atun nga agri-co-op nga dya, sir, ano dya kang government? Or? Anda gid dya. Nagbulig lang kita, no, sa pag-initiate kadya ka ma-organize anda. So, anda gid dya tanda ka mga research natun dya sa may isa ka lugar, dya sa specific na datlan sa Nasugban ang anda nga office. Okay. Sa Barangay Nasugban. Okay. Thank you very much, Engineer Joven Sonico. 51 minutos ang nagligad sa takna nga alas 11 sa aga, kon 9 minutos ang nabilin antes mag-abot ang alas 12 sa udto. Sir, may ara ka pa bala nga luyag nga idugang? No, sa atun nga mga farmers, no, liwatan ko lang nga pasensya gid sa atun nga fertilizer discount voucher, no, hindi natun hold abi ang system kay ti, way ta kamaan, basi may nagkaproblema. So, lat-latan lang nanda. Kag ang atun, ready ra man kita for distribution naman kang atun nga second cropping, lat-latan man nanda ang atun master list. So, kung may mga concerns about other agriculture programs, adto lang sa opisina kag mamangkot, no? Kag para masabat natun insakto. Okay. Thank you very much, Engineer Joven Sonico. Sir, pagpanamyaw sa imo mga pinalangga nga mga katapo. No, sa amon dya sa Municipal Agriculture Office, mayong aga lang kag iban out, no, may mga ano kita, may mga ginpangsundan sanda to, pang sa atun lang mga trials to, nag-field inspection sanda, no. So, ato sila iban sa field. So, mayad lang nga aga sa tanan-tanan. Okay. Thank you once again, Engineer Joven Sonico, ang aton nga officer in charge sa Municipal Agriculture's Office. Sa dason naman, sir, nga Miyerkules. Okay. May mga update ra man kita. Thank you, sir. Hopefully nga may mga programs pa gid kita nga pag-implement, no? Lat-latan ta. Okay. Thank you kag good luck sa aton nga evaluation to, sa aton nga, ano to, nga rabies to, kabay pa nga okay kita. Kabay pa, no? Hopefully for the third straight year. Actually, top performer na kita, no? Wow. Ang ano ta lang kung diin kita gid nga place. Grand slam gani. Grand slam kita. Ikatatlo nga tuig mo nga naka-top kita, di ba, sir? Oo, ikatatlo natun dya nga tuig. So, actually, daw sige-sige man natun implement siguro, daw indi kita kadya madura sa atun nga top performing rabies control council committee nga dya sa atun banwa. Sa bulig man ka atun nga mga local government officials, especially kay Mayor, kay tana gid kadya naga-spearhead, no? Kag sa atun mga vaccinators man. Okay, thank you very much once again, Engineer Joven Sonico, ang atun. Mayong aga sa liwat. Okay, thank you, sir, sa tiyempo. Okay, thank you, sir. And good luck sa aton nga mga aktibidades. Thank you. Nabatian ang aton nga officer in charge sa Municipal Agriculture's Office, Engineer Joven Sonico. Oras naton, 6 minutos ang nabilin antes mag-abot ang alas 12 sa udto. Kamo sa gihapon nagapamati sa Radyo Opisina, upod sa akon, nagyun Zoila Cordero. Sa liwat, shout out sa mga pinalangga ko dira, Marina's Pansit Molo Gotohan and Eatery, kag subong man Nicole's 888 Laundry Shop. Kag sa may public market dira, good morning gid sa inyo, sa aton nga mga pinalangga nga mga staff, kanday Maselda, kay Sir Edson Fuego. Good morning gid sa inyo, kag maayo lang gid nga pagpamati. Kag subong man sa aton mga pinalangga sa may banwa sang Alimodian, Langga Jean Santa Cruz, kag mga canteen girls sang Cadagmayan Norte Elementary School, kay Langga Vio, Langga Lea, Langga Loisa, kag subong man kay Langga Luing, kag Retro Glam, kay Janelle, liwat sa may NNB Building sa atubang sang Santa Barbara National Comprehensive High School. Sa aton nga mga pinalangga nga mga estudyante kag mga manunudlo naton, especially ang aton nga mga pinalangga nga maga-join sa aton nga debate sa kahanginan soon. Ang debate sa kahanginan naton ara na August 23. So, nahatag na naton ang mga confirmed nila nga mga topics nga ila nga pagadiskusyonan, pagadebatehan sa August 23. And may ara kita sang mga dugang nga mga members ang aton nga mga debaters, as well as ang aton nga mga researchers. Kay man ang pila naton ka mga debaters kag mga researchers naton ang naggraduar na sa may high school. So, ang iban, wala na sila. So, may ara kita sang mga bag-o nga mga researchers kag mga debaters. Actually, lawig pa ning aton nga debate sa kahanginan. Nasa third round pa lang kita subong. Kay nag-umpisa ni siya last year. Naka-two rounds kita last year. So, sige-sigihon naton ini tubtob sa bulan sang Nobyembre. Para ang aton nga awarding ceremony ang magatuon sa aton nga, ano gani na, nga Kahilwayan Festival. Kabay pa nga magatuon dira ang aton nga finals. Kay man bal-an naton ang schedule sang aton nga mga manunudlo kag mga estudyante naton, tam-an man ka-busy. So, ang aton nga debate sa kahanginan, gina-add up sa schedule nila. So, pasalamatan ta gid ang aton nga mga manunudlo kag aton nga mga coaches dira, kag aton nga mga debaters and researchers. Thank you gid sa inyo, sa inyo nga paghatag sang inyo mga tiyempo sa aton para man sa pagdugang sa pagpaayo sang aton nga edukasyon, especially diri sa may Santa Barbara. Kag subong man sa aton nga mga judges, kag ang aton nga moderator naton. Baw, thank you gid kay Attorney Portia Maquino, kay siya gid ang moderator naton pirme. So, makit-an naman naton sila liwat sa aton nga debate sa kahanginan. So, kabay pa nga waay sang sablag. Kabay pa nga makumpleto ang aton nga mga listahan sang aton nga mga researchers and debaters a week before sang aton nga debate. And shout out sa aton nga Chairman, Committee on Education, kag chairman man sang aton nga debate sa kahanginan, si Commander Honorable Christine Marie Delgado Robles. Actually, spearheaded gid na siya sang aton pinalangga kag halangdon nga mayor, Honorable Mayor Dennis Superficial, kay para kuno mabalanse ang sports kag education. So, kinahanglan may yara sang tagisan ng talino para sa mga kabataan naton. Kon may yara kita sang tagisan para sa, ano gani na, sa sports, ukon may competition sa sports, kinahanglan may competition man kita sa education. O, panumdumon pa naton ano pa gid ang aton nga competition pa gid para mabal-an naton ang kapasidad sang aton nga mga estudyante, especially diri sa may Santa Barbara. Kag kahibalo bala kamo nga according sa may survey naton, ha? PISA. International survey sang PISA. Kag sa may Singapore study man, ang hambal sa may data didto, nakabutang nga ang mga Filipino students ang pinakamasinulub-on or the loneliest nga mga estudyante sa bilog nga kalibutan. Ngaa man nga mga masinulub-on ang aton nga mga estudyante man? O, according sa data ha, sila kuno ang pinakamasinulub-on. Kag subong man, nagpagwa sila sang ila nga, syempre, expression nga feel nila kuno, wala sila na-belong. Wala ta kahibalo kon ngaa amo na ginabatyag sang aton nga mga estudyante. So, ang aton nga pinalangga nga Department of Education Secretary Sonny Angara ang nagapanumdom man sang mga programa agud mabuligan ang aton nga mga pinalangga nga mga estudyante para man ang ratings naton sa may PISA magtaas man. Kay daw kulihot kita sa ratings naton sa mga international nga, ano, nga survey. So, kabay pa. Kag kinahanglan ipatuman ang polisiya sa anti-bullying sa mga eskwelahan. Amo ni siya ang ginapanugyan sang aton nga DepEd Secretary Sonny Angara. So, pamatian ninyo ang mga dugang nga mga balita nga ina karon sa hapon sa may Ugyon Balita sa Hapon, alas 4:50. And by the way, ang aton nga Alerto MDRRMC or MDRRMO, kag subong man ang aton nga Rural Health Unit, maga-regular na ang ila nga programa ukon pagbisita diri sa aton sa may ISFM para pagdul-ong man sa aton nga mga updates with regards sa mga disaster kag mga health naton related issues diri sa may Santa Barbara, especially subong ang iban, ara na sa state of calamity, o. Iban nga mga probinsya, ang dengue. Or ang pag-pronounce ni, by the way, dengue. Naandan na lang naton nga dengue, pero ang pronunciation gid, by the way, sini is dengue. Anyway, wala na gid ako sang tiyempo, mga pinalangga ko, alas 12 en punto na. Mabalik naman ang aton nga pinalangga nga anchor liwat sa Ugyonanay kon Udto, Ugyon Rey Siodina. So, sa ngalan na lang sang akon nga mga pinalangga, unahon ta ang aton nga mga pinalangga, LGU Santa Barbara nga ginapangunahan sang aton nga pinalangga kag mapisan nga mayor sang banwa sang Santa Barbara, Honorable Mayor Dennis Superficial, kag subong man kay Vice Mayor Beloy Maquino, kag sa mga miyembro sang Sangguniang Bayan, kag sa mga katapo sang LGU Santa Barbara, kag subong man sa ngalan sang amon pinalangga nga station manager, Ugyon Buboy Sucaldito. Salamat gid sa inyo padayon nga pagsuporta kag pag-upod sa aton mga programa diri sa may ISFM. Magahilibati naman kita buwas. Pareho nga oras, alas 10:30 sa aga tubtob alas 12 sa udto. Ako sa liwat si Ugyon Zoila Cordero para sa Radyo Opisina, nagabilin sa inyo sang tinaga nga sa Bagong Pilipinas, pag good news, good vibes. So stay tuned lang diri sa 106.7 ISFM. Magasunod na, Ugyonanay kon Udto, upod kay Ugyon Rey Siodina. So stay tuned lang. Sa liwat, maayong udto, kag Viva Santa.